Nanaboozhoo miinwaa Bboon. Gchi-mewzha apii Bboon gii-dgoshing wiiba miinwaa gii-yaa gbeying biinish gaa-ndawendaagwak. Nanaboozhoo gii-bbaa-yaa nchike. Goon gii-ganenmaa. Ziibi gii-mshkawaakdad miinwaa noodin gii-maajiimgad dbishkoo ndawaamdang gegoo. Wiin gii-gnamaagaaza iw gekaajik jibwaa maajaad. Bboon bzindam, wiinwaa gii-wiindmaagaaza. Giishpin giin wewiiptaayin, ka-noondaak. Giishpin giin aandwebshkaayin, da-nkwetam. Nanaboozhoo gii-baapi. Niin ngii-mose zhiwek jiigok zhaazhigwa, gii-kida. Bboon ngikenmik. Dash Bboon gaawiin kendziin noozwinan. Wiin gii-kendaan eta ezhi-yaang. Nanaboozhoo gii-bmi-yaa wewiib nitam, nagamad, gii-gzhiiwed wiin eyaang da-mnidoowin wii-shpaamgak. Gii-bgijikaadaan gsinaak. Miinwaa gii-bgideshkaan aaniish ezhi-wenpanak wiin wii-dgoshing ebi enji-gbeshing. Noodin gii-ni-mshkawaamgad. Goon gii-mbaasin akina wiin gii-bmikwed, gaasiibiiyang aabiish wiin gaa-bi-njibaad. Nanaboozhoo gii-ni-aabjitaa. Dash wiiba da-kaadan gii-ni-bejiinoon, miinwaa da-nesewin gii-ni-gaachiinoon. Bemtigwaaki gii-ni-bekaayaamgad. Gaawiin bneshiinyik, gaawiin wesiinyik. Eta enwek mtigook mashkostood gsinaak. Gii-boontaa miinwaa iw nitam Nanaboozhoo gii-zhayaa gnawaabmigaazad. Wiin gii-maamnonendaan gekaajik kidwinan. Bboon gaawiin gminaashkaaksiik. Baabiichgemgad. Nanaboozhoo gii-zhitoon shkode wewiib. Dash gii-bapte miinwaa gii-nbomgad. Wiin gii-zhitoon miinwaa gii-gzhiikaad miinwaa gaawiin gii-gshkitoosiin. Wiin da-ninjiinsan gii-mshkawaakdinoon miinwaa da-nendamowin nooj goji gii-ni-pide. Owe apii wiin gii-noondaad nengaaj dagjiishingan. Owe waabooz geyaabi miinwaa bekaayaa, wiin da-biiwayaan e-waabshkaak nikeyaa dakmik. Mishoomis, waabooz kida, aaniish enji-bmi-yaayin dbishkoo e-giiwsegaazad? Nanaboozhoo gii-nisaadendaagozi. Gaawiin nda-zegzisii. Waabooz gii-biimndibeni. Aanii dash enji-bmiptooyin? Nanaboozhoo gaawiin gii-nkwetzii. Waabooz zhinoomawaan wiin aaniish ezhi-beskaad da-nesewin. Aaniish waa-zhi-biinstood da-ninjiin besha, miinwaa aaniish waa-zhi-zhitood gbeshing besha dakmik, aabiish noodin gaawiin da-debnagosiin. Bboon gaawiin miigwesiin e-gzhiibizing, waabooz gii-kida. Miigwen ge'ek wenesh e-bekaachyaad. Nanaboozhoo naabsookwaan waabooz da-naakondgewin. Wiin gii-zhitoon enji-gbeshing, aabjikaazang zhingwaak, miinwaa gii-baabiichge. Wiin gii-boontaa nagamad, gii-boontaa giigidad. Jiiwak gii-bmibde, gaawiin gii-kendjigaadesnoo. Apii be-gizhebaawang, bemtigwaaki nesemgad miinwaa. Nanaboozhoo gii-bi-zaagewe, ekozi miinwaa bkade dash bmaadzi. Jibwaa maajaad wiin gii-toon miigwewin gooning. Ngii-nendam mshkoziiwin nda-maajiingon wiin wii-zhaabwiziyaanh, gii-kida. Dash bzindamaa ngii-zhaabwi'igon. Noodin maajiikse nengaaj nikeyaa mtigwaaki apii giishpin naasaab ndawaamdamaa da-kidwinan. Apii Nanaboozhoo e-bi-gii-dgoshing enji-gbeshing, wiin dgoshin nengaaj miinwaa dabasending. Wiin gaawiin gii-shpi-zhaasii. Wiin gii-giizhooza shkodeng miinwaa bzindwaan gekaajik giigdowaad. Bezhik gekaa gii-zhoobiingweni. Miinwaa gii-kida, Bboon gii-kinoomaagon wenesh owe e-kinoomawaad akina gwaya. Zhaabwiiwin bi-njibide iw mnaadendiwin, gaawiin e-mbiigwek. Nanaboozhoo gii-jiichiindibese. Miinwaa owe aawan aaniish wiin wii-bmaadzid, wii-zhitood geyaabi wii-maazhiing. Dash bemaadzijik gaawiin e-aazinaa wiinwaa akina wiinwaa nchike.